Tunah hian Mawhrei Beino lui chu kan thleng a, tihianin helamah, a lu lamah hian kan chho dawn a ni. Ṭhiante hma lamah an kal vek a. Chuanin a lu lamah hianin, sengtlang pawh kan zo chu nia, khawlai hming nge kan hre chuang lo a. Kan kal mek a ni sawtah sawn. Kan kal mek a hei. Nuam khawp mai, hun pawh. Kan lo ti lang leh zel ang aw. Ni tawk ang. Su chem tlô ha. Chava so. Ang ye thai kaw of ju valo pi ta. Okay. Ka kha vem to. Lama. Phone se chaba la. Sir JB, a thu maw. Aw, Sir Sawm pawh hetah hian a awm a. Khi sangha an khai pawh lian khawp mai. A lai chiah daih maw. Oh, nice, nice. He tawh rei lei liata, nga sa sawm va pala he, vâ châta. Saturday ni chu tipa tawh ta, a vi thei ta. Sir Hasa chu. He tawh va pala he, va cha sala. Hei, hian tui dai ngai si a, hei kan dai mek a ni, a thuk ve khawp mai. Hei, dai mek, Sir Hasa pawh ka hmaah a kal a, hnungah ka zui a, Sir Hne pawh sawtah min rawn nghak a, nuam khawp mai. A va nuam ve. Thuk dan chu zia hle mai maw. Lo ti lang zel dawn nia aw. Vang ei ni. Hei, tai a. Tunah hian chhuak dawn chiah a ni hi. Tunah ka ti lang leh ang aw. Hmun hi bawng an vawmna chu nia hei, sangha te an rawn khai phei lawp lawp tawh mai a. A lai sa dua. Tin ma khi ha. Za hnia ma. Oh, tuma time ka tlô. A lai sa dua ka kha. Nga paw ma. Khai. Tha pawh a ching sa na. Kha ta, khi cha a mi ti ha. A pil mai ta. Lui va chang a sa. Khi le heta, an pa tu na cha hi. Khai, kawng sa hi. Châna châta. Khai, sa tha la. Yan pa ta va. Hi, lai thi lai nu hi. Sa cho. Hela, Sir JB, sorry, Sir Abraham, Sir JB. Hela, Sir Hasa lâ vâ châta. Lai thi dal na. Ai, lai thi cho. Oh, kho, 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 kho. Maka. A lai thi da chu. Thla pa ngai kha. A chu kina capture dawn nia. Kina. Capture leh ang maw. Oh, a ropui. Ba a lang sa. Che. Lai thi da so. Ma ka la ma. Le ang hu. I khai nei ti ma nge tu ai to ma mo. Ne pa tei pa nge chi cha. Oh khai. Ka va thi dai. Khai, a rona thi dal na. Ma lang sa ha. Lai thi sala. Het. He he, JB Rona, MSO advisor châ hi. Good. Ta heta. Apa la hei aw. So, apa chi sa he. Tunah hianin chaw ei kan tum tawh a. Eng sa chiah kan ei dawn kan la hre lo a ni. Chaw kan lo ei ang a, kan lo ti lang leh ang a. Hei lai te pawh, hei chuan Sir-an hei min lo nghak a. Lawm khawp mai, sangha te pawh duhthusamin min hawntir dawn a. Lawmawm hle a ni. Sir Chawpa khi changel hnah la mek a hei, sangha tuamna tur a ti a. Hei hi, sangha leh sakhi te an kap ni awm e niminah. Aw, saw saw, changel an la mek. Sangha te, rawng te. Ice, ice can sawm pawh. Ni pa hau ma me fo ke ta. Kam na fei je. Ua, ni kha tong ua ko. Ni pa ba hau la ko po. Ni ko ngala sai la ha. Ni tu ma. Kawi ta rei le le ten van ya va châ. Na chau ne tla va na chai ta. Khai, za ma ching sa, chau ne tla ve te he. Oh, sa ti na. Lam au ki ke ko klip te bo te hi. Am ko te ho. Ri bang ma u ri mang e. Maharaj li che khove. Thank you, thank you. Thau lai ba, la hui chau, la hui le, thau bu nge hi mo. Oh, sa sa mo chua nge ba, khei ka te ha. Tunah hian sangha khung turin kal leh mek a, changel kan ṭhiante min rawn sa kep ve a, chuanin sangha kha kan thun dawn a ni chu. Khung ve chiah a. Remi pawh a khung ve leh chiah a ni. Khung e, khung e. Kan khung ve ang aw. Ni pa thupi ta. Te bi so. Sakhi sa chek. Sa sa ma. Ka ta ni. Malama. Ei lo mi. Sa ei lo, vegetarian nia. Ban doi kham mai. Ai tro. Alam ame. Lak ma. Malasa. Nga khai, ala khai pir no. Lera. Sakhi sa chek. Ti pa ni mam ji lo. Kan ni pa, MTP Vice President. Na le kha di thai jabe. Hei, chaw kan ei kham a, tikhan haw chho tur kan ni ta mai hei. He lama cluster neitu TP-a nen, amah vangin kan puar kan tlai khawp mai vawiinah hian. Sa sawm a kan lawm tung chungah sakhi sa nen, sakhi sa chek nen min hmehtir a, kan lawm hle a ni. Chuan kan chho ang a. A ba so. A hmaw hi kha. Tlam vo e. La ai. Alo, alo. Aw, aw. MTP Vice President, masa lang sa lo. Kai, to phang sa, ma lang sa. Kale, bye bye. See you. Bye. Na phasa cha ma, tina sa na sa ka. Lu fa ni ma. Un cha fe fa ho ne. Oh, ke tla so. Na na zu ro te sa. Na ma hu ko. Bye bye. Chuan kan haw thla tawh mai dawn a ni hei, chhak lamah kan la chha hle a. Mah chu lak tur te kan neih vangin kan haw a ngai ta si a. Yo, yo. Bye bye, Mawhrei, yo. TP is Mawhrei. Bye, is Mawhrei. Tunah hian kan hawsan tawh mai dawn a ni, sangha min pek zawh tawh chuan tih tur vak awm tawh lo. Hei, kan chhohna tur kawng chu nia. Kan duh ber kan zo tawh. Duh ber kan zo tawh a hei. He lamah kan hmu leh dawn nia. Tunah hian Tuisi luiah kan awm mek a. Hei, hei lei an hawn thar kha nia. Tuisi lui lamah inchiah dai turin kan chhuk lawk ang. Ṭhiante hma kal vek a. Nal ve. Hei leihlawn thar hnuaiah chiah dai lawk dawn a ni. Ye. Cha pa, ye. Do ta do si le. Pa tu sa. Tar le sa la. Chere kham cha. Ye, he. Sangha tam dan a ni, rapthlak. Sa ṭha ṭha leh sa la sa po cho, sa che ti te he tu da. Sangha char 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 a. Mikhual ho tu zawng zawng sangha char vek tawh hnuah hei, inchiah dai ni. He lai, he lai he.